في شأن حبيبه المصطفى صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سٲری حمد و ثنا چھِ تس پروردگار کائناتس کُن، یُس سون خالق تہٕ مالک چھُ، ییٚمۍ أسۍ پننیو گرو اندر کٔڑِتھ أنۍ تہٕ یتھ پننِس پاک منزہ گرس اندر جمع گژھنُک توفیق عطا بخشُن۔ اور درود و سلام ٲسِن بر ذات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمس پٮ۪ٹھ، ییٚمۍ أسۍ گنہگار امتی ہر وقت ہر لمحہ یاد تھٲوۍ، ییٚمۍ سانہِ خٲطرٕ غارن منٛز اوٚش ہور، پنُن آرام ترٛووُن، ورنہ ٲسۍ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم، تِم ٲسۍ اللہ تبارک و تعالیٰ ہن بنٲومٕتۍ خاتم النبی، تِمن اوس نہٕ کٕہٕنۍ تہِ خطا۔ تِمن کوٚر پروردگار کائناتن، تِمن فرموو کائناتٕکۍ پروردگارن، دوٚپنکھ، اے میانہِ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، تُہۍ کٔرِو حض، وُنہِ مہ حض کٔرِو یوٗتاہ قیام کینٛہہ، تُہنٛدٮ۪ن پایہِ مُبارکن چھُ ورم کھسان۔ مگر تِمو کیازِ کٔر ییٖژاہ ریاضت، ووٚدُکھ کیازِ یوٗتاہ؟ مگر اگر تتھ کانٛہہ وجہ اوس، سُہ اوس صرف اَکُے وجہ کہِ یتھ گنہگار اُمتس گوٚژھ پگاہ مغفرت بنُن۔ مےٚ کٔر تۄہہِ برٛونٛہہ کنہِ آیہِ مبارکہ اکھ تلاوت، یتھ منٛز اللہ تبارک و تعالیٰ چھُ فرماوان، کیٛاہ تُہۍ چھِوا یژھان، تُہۍ چھِوا یہِ پسند کران کہِ تُہۍ کھیٚیِو پننٮ۪ن موٗمتٮ۪ن باین ہُنٛد یا موٗمتِس بٲے سُنٛد ماز؟ تِکیٛازِ یۄس یہِ موٗمُت ماز کُس حض کرِ پسند؟ صحابہ گٔے حیران، تِمو کوٚر عرض، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اسہِ فرمٲیِو حض، کُس کرِ پننِس موٗمتِس بٲے سُنٛد ماز کھیوٚن برداشت؟ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرمووُکھ، میانیو صحابو، میانیو جانثارو، وفادارو، موٗمتِس بٲے سُنٛد ماز کھیوٚو تٔمی، ییٚمۍ کٲنٛسہِ شخصہٕ سٕنٛز، کٲنٛسہِ مُسلمان بٲے سٕنٛز غیبت کٔر، زن تہِ کھیوٚون موٗمتِس بٲے سُنٛد ماز۔ میانیو عزیزو، میانیو بزرگو، دوستو، فرموو تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلمو، فرمووُکھ، لا يدخل الجنة قتات، ہرگز ہرگز گژھِ نہٕ سُہ شخص دٲخل جنتس منٛز، ییٚمۍ کٲنٛسہِ ہٕنٛز غیبت کٔر، ییٚمۍ چُغلہِ کھیٚیہِ۔ چُغلہِ خور ہیٚکہِ نہٕ زٕہٕنۍ تہِ جنتس اندر دٲخل گٔژھِتھ۔ تِکیٛازِ حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہہ کریم چھُ کران روایت، یِمن فرموو تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلمو، فرمووُکھ، یُس شخص غیبت چھُ کران، أمِس پٮ۪ٹھ چھُ پروردگار کائنات پانٛژھ عذاب مسلط کران۔ گۄڈٕنیُک عذاب فرمووُکھ تٔمِس اِنسان سُنٛد، تٔمِس اِنسانس کُس حض چھُ گۄڈٕنیُک عذاب؟ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرمووُکھ، یُس ہسا أمۍ سُنٛد یہِ روے چھُ آسان، أمۍ سُنٛد یُس یہِ روے چھُ آسان، أمِس چھُ یِوان اَمہِ منٛز کڑنہٕ یہِ نوٗر نٮ۪بر، أمِس چھُ یِوان یہِ شکل و صوٗرت کڑنہٕ نٮ۪بر اَمہِ منٛز، یہِ چھُ بدصوٗرت گژھان کائناتس اندر۔ یُس اللہ تبارک و تعالیٰ ییٚمِس کائناتس اندر بدصوٗرت بنایہِ، یُس انسان یتھ دُنیاہس منٛز چھُ، یتھ بُتھِس کم کم پرفیوم چھُ ملان، کم کم ڈیزائن چھُ کران یتھ بُتھِس، مگر اَمہِ چیٖزٕ خٲطرٕ کہِ بہٕ گوٚژھُس لُکن اندر بہٕ یُن ماننہٕ خوشبوٗ، خۄشدار، بہٕ گوٚژھُس خوٗبصوٗرت باسُن، لیکن سۄ خوشبوٗ تہٕ سۄ خوٗبصوٗرتی چھنہٕ کُنے چیٖزس منٛز۔ اگر انسانس اندر چھُ اکھ ماز پھوٚل اکھ، یُس یہِ ٲسس منٛز چھِ، یہِ زبان چھےٚ، اگر یِہوٚے کنٹرولس اندر انسان تھایہِ، باقٕے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم یۄس کتھ فرمٲو، سۄ چھنہٕ ٲختی مٲختی کتھا کینٛہہ، سۄ چھنہٕ چٲنۍ تہٕ میٲنۍ کتھ کینٛہہ، تِکیازِ اللہ تبارک و تعالیٰ فرمووُس تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم، فرمووُس، زبان حض چھِ تُہنٛز، مگر یُس اتھ پٮ۪ٹھ کلام چھُ، یہِ چھُ کران، یہِ چھُنہٕ تُہۍ کران کینٛہہ پانہٕ، یہِ چھُ پروردگار کائنات اتھ پٮ۪ٹھ کران۔ دوٚیِم فرمووُکھ، دوٚیِم عذاب چھُ أمۍ سُنٛد یہِ، أمۍ سُنٛد دُعا چھُنہٕ یِوان قبوٗل کرنہٕ۔ یُس غیبت کران آسہِ، أکِس مُسلمان بٲے سٕنٛز غیبت یُس کرِ، أمۍ سُنٛد دُعا گژھِ نہٕ زٕہٕنۍ تہِ قبوٗل۔ أسۍ چھِ یِوان مسجدن اندر، أسۍ چھِ پانٛژھ وقت نماز پران، أسۍ چھِ صبحٲے تُرنہِ آبہٕ وضوٗ کران، تَمہِ پتہٕ چھِ أسۍ دپان سون دُعا چھُنہٕ قبوٗل گژھان کینٛہہ۔ کیٛاہ نمازن ہُنٛد، کیٛاہ چھُ نیران یِمن نمازن منٛز، کیٛاہ چھُ نیران تلاوت کلام اللہ کرنہٕ سۭتۍ؟ لیکن میانیو جوانو، میانیو بُزرگو دوستو، وجہ چھُ اکُے، دعا قبوٗل گژھنُک، نہ قبوٗل گژھنُک چھُ اکُے وجہ، أسۍ چھِ غیبت کران۔ اَسہِ یۄس یہِ غیبت کٔر، اَمی رُکٲو سون یہِ دعا، اَمی کٔر اَتھ دعاہَس یۄس یہِ اِجابت ٲس، أمۍ رُکٲو اَمہِ اِجابتَن نِش، رُکٲو اَمہِ غیبتَن نِش۔ ترٛیٚیِم عذاب فرموو تاجدارِ کائنات صلی اللہ علیہ وسلم، فرمووُکھ، یُس ہسا ترٛیٚیِم عذاب چھُ أمِس پٮ۪ٹھ آسان، ترٛیٚیِم عذاب چھُ أمِس پٮ۪ٹھ یہِ، یُس یہِ عبادت چھُ کران، یہِ چھُ سٲرٕے ہاے تہٕ ضایع گژھان۔ ییٚلہِ یہِ عبادت چھُ کران، اللہ تبارک و تعالیٰ چھُ فرماوان، اے میانہِ بندا، ژےٚ کٔرٕتھ یہِ عبادت، لیکن یہِ عبادت ٲس نہٕ ژےٚ مُبارک، یہِ چھِ أمِس یِوان بُتھِس لگاونہٕ۔ اگر خبر کۭژاہ تہِ عبادت کرِ، اگر یہِ حج کرِ، روزٕ تھاوِ، زکات دی، کانٛہہ تہِ عبادت کرِ، نفلی عبادت کٔرتن، فرض عبادت کٔرتن، صدقات کٔرتن، کٕہٕنۍ تہِ عبادت چھُنہٕ توٚتام قبوٗل کینٛہہ، یوٚتام نہٕ یہِ غیبت کرٕنۍ ترٛایہِ۔ یُتُے یوت نہٕ کینٛہہ، فرمووُکھ تاجدارِ کائنات صلی اللہ علیہ وسلم، دوٚپُکھ، ییٚلہِ محشرُک میدان لگہِ، ییٚلہِ محشرُک میدان لگہِ، امہِ پتہٕ ییٚلہِ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام اِنسانن جمع کرِ، أمِس چُگلۍ خور سُنٛد، أمِس غیبت کرن وٲلۍ سُنٛد یُس یہِ رویہِ چھُ، یُس یہِ رویہِ چھُ، یہِ چھُ بظٲہِر اَسہِ برونٛہہ کُن۔ أمۍ سُنٛد یُس یہِ رویہِ چھُ، یہِ پھِرنہٕ کمرٕکۍ طرفہٕ۔ ییٚمِس اللہ تبارک و تعالیٰ روزِ محشرس منٛز ذلیٖل و خوار کرِ، تُہۍ ؤنۍتو مےٚ، تٔمۍ سٕنٛز ریاضت، زکوٰۃ، کانٛہہ تہِ چیٖز، سُہ یی نہٕ تٔمِس بکار۔ تِکیٛازِ اکھ واقعہ کرٕ بہٕ بیان بس۔ حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، أمۍ سٕنٛدِس دربارس منٛز آو اکھ مُریٖد اکھ، فرموونَس، میانہِ پیٖرا، چٲنۍ غیبت اوس کران اکھ شخص۔ تُہۍ کیٛاہ چھِو تٔمِس مُتعلِق فرماوان؟ فرموونَس، اے میانہِ مُریٖدا، ذرا ٹھٔہر، ژٕ کر رژھ کھنٛڈ ٹھٔہر، اَتھ وَنَے بہٕ ژےٚ اَتھ کیٛاہ جواب چھُ دیُن۔ یِمو أنۍ اَکھ کھٔزٕر ٹوٗکٕر اَکھ، یہِ کٔرہَس پیش۔ دِژٕکھ أمِس پنٛنِس مُریٖدَس اَتھِ، بیٚیہِ دِژٕکھ اَکھ نُسخہٕ اَکھ، اَتھ منٛز تھٲوِکھ لیکھِتھ کینٛہہ ؤصیت أمِس خٲطرٕ، ییٚمۍ یہِ غیبت کٔر۔ دوٚپُس، تہٕ کھُلٲیزٮ۪ن پانہٕ کینٛہہ، ییٚلہِ تٔمِس نِش وٲتِو تُہۍ، تٔمِس دٔپۍزیو پانَے، یہِ کھُلٲو، یہِ دِتُے میٲنۍ پیٖرَن، تٔمۍ دیُت ژےٚ تحفہٕ۔ اَتھ منٛز اوس لیکھِتھ، اے غیبت کرن والہِ شخصا، واقعی کٔرٕتھ ژےٚ میٲنۍ غیبت، لیکن ژٕ چھُکھ دَپان، ژےٚ کٔرٕتھ یہِ غیبت، مگر یُس یہِ انعام چھُسَے بہٕ ژےٚ سوزان، یہِ کیٛاہ چھُ؟ دوٚپنَس، یہِ انعام چھُسَے بہٕ ژےٚ اَمہِ موٗجوٗب سوزان کہِ یِم چٲنۍ نیک اعمال ٲسۍ، یِم چٲنۍ نیک اعمال ٲسۍ اور میانہِ غلطی آسہِ، میانہِ غلطی آیہِ ترٛاونہٕ چٲنِس نامہ اعمالس منٛز، یِم چٲنۍ نیک اعمال ٲسۍ، تِم آیہِ ترٛاونہٕ میٲنِس نامہ اعمالس منٛز۔ میانیو دوستو، بُزرگو، امہِ غیبت کرنہٕ نِش بچو انشاءاللہ تعالیٰ، تِکیٛازِ اگر أسۍ پنٕنۍ نماز چھِ پران، حج چھِ کران، روزٕ چھِ تھاوان، زکوٰۃ چھِ دِوان، کانٛہہ تہِ کٲم چھِ کران أسۍ نیک کٲم، سۄ چھنہٕ توٚتام قبوٗل گژھان کینٛہہ، یوٚتام نہٕ أسۍ یہِ غیبت کرٕنۍ ترٛاوو۔ تِکیٛازِ تاجدارِ کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرموو، دوٚپُکھ، جنتس منٛز گژھِ نہٕ سُہ زٕہٕنۍ تہِ دٲخل یُس چُگلۍ آسہِ کران۔ اگر وُنہِ یُس یہِ چُگلۍ خور چھُ، أمِس فرمووُکھ یہِ تہِ، دوٚپُکھ، زِنا چھُ واریاہ بوٚڑ گۄناہ، زِنا چھُ یِوان گۄناہِ کبیٖرن منٛز، مگر یُس یہِ غیبت چھُ، غیبت چھُ زِنا کھۄتہٕ تہِ بدتر عمل۔ دوٚپُکھ، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماوان، دَپان، اگر ہسا زِنا کرن وول، یُس یہِ زِنا کرن وول چھُ، تاجدارِ کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرموو، اگر ربِ کائنات سٕنٛدِس بارگاہس منٛز کرِ بصدقِ دِل، توبہ استغفار کرِ، توبہ کرِ پروردگارِ کائنات سٕنٛدِس کُن، دَپٮ۪س، پروردگارا، مےٚ گوٚو یہِ گۄناہ سرزد، وۄنۍ کرٕ نہٕ بہٕ وارِ دُبار، مگر توبہ نصوحا کرِ۔ یہِ نہٕ کہِ آز کوٚر مےٚ توبہٕ تہٕ صُبحس پھٕٹراو بہٕ بیٚیہِ، توبہ نصوحا کرِ۔ اَمہِ پتہٕ گژھِ، روزِ ڈٔٹِتھ أتھۍ کتھِ پٮ۪ٹھ کہِ مےٚ حظ کوٚر توبہٕ، وۄنۍ کرٕ نہٕ بہٕ یہِ غلطی کینٛہہ۔ زِناہس بنہِ معٲفی، معٲفی پروردگارِ کائنات عطا۔ لیکن یُس یہِ غیبت چھِ، معاف کینٛہہ، یوٚتام نہٕ أمِس سُہ شخص معاف کرِ کینٛہہ، یوٚتام أمِس سٕنٛز غٲبت آسہِ کٔرمٕژ۔ وۄنۍ اگر یِہوٚے شخص موٗد، أمِس روٗد اَتھ بخشٲیِش کرنَے، اگر یہِ ہزارہا توبہٕ کرِ، دۄہَس راتَس مسجد منٛز واتہِ، مسجد منٛز یوت نہٕ کینٛہہ، اگر یہِ خانہ کعبَس پٮ۪ٹھ تہِ گژھِ، خانہ کعبَس منٛز روزِ دۄہَس راتَس رِوان، وَدان روزِ، کِہیٖنۍ گژھٮ۪س نہٕ معاف۔ وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين۔ شکر الحمد لله۔